Keiho hi phai a ka potdoh uva chu Kangpokpi na. Direct a langa chu, ka sei jing ma banga chu Minister Nemcha in escort a eipuidoh ana. Ilanga chu sot thimpi ka um uva kum khat lhing ding chat na. November a chu ka hungdoh uva. 2021 a hi Simolnom a khu in neo khat kana sah u na. Hichu ka chai jou lou, keiho chu November a hi lut ding u kana ti mong u ahi na. November lha chu ka sem chai uva, December le New Year kikah chu na. Ka thinso lai khu ka pansat uve tutua. Mite he lhangpi a sei dinga chu boina hahsatna asan lai chan a hi lhagao hinkho hi leng sang jo chu na. Isaiah 14 a sei bang muvanlai toh tekah ahi na. Muvanlai jong khu hui jong hat lai chan a sangtah lenga, ahung leng sang teng le hui nasatah a, iti kisei da. Muvanlai ahina, abol theina pa chu hui a kona hi kimu chu na kilang chu. Tu chunga eiho jong hi vet na le tekah khan iti a, houbung tamtah hi na kitao khom lou pi chu na. Kitao khom jong um kha lou. Tia chu nang khuchi denomination, kei hichi denomination ti ho hi tahtah a sei dinga chu chi khom a, tao khom a, dilsuh khom a, lasah khom a, tao khom jong um kha lou chu. Ahile, langkhat a chu in le lou mang hen lang church tamtah mang jong le Pathen chate chu boina hon asuhmang thei chi lou chu na. Hia chu adihtah a, Malachi in asei banga chu, bung thum in asei banga chu, Pathen mite chu sana tabang hi chu na, mei in aha go a go le asana theng ahina hungdoh bang ahi. Tu chunga hi hitabang ethnic cleansing a kona hi, Kukite a hi, kilungtona, panlah khomna, na, lhagao lama kipumkhatna, lhagao lama kihetthemna, chi khomna hi, nasatah a um a kamu chu ken. Langkhat a sei dinga. Chuti le anina a chun, Hindu khat le Christian khat jong hi, mun khat a kium khom a, Pathen kihou khom thei lou hi a na. Hia chi separation jong hi kei vang chun, Pathen natoh ahi. Egypt mite Pathen in Israel te chu, Egypt gam a kon apuidoh a, Promised Land a apui chu la na. Ahivang a, apuidoh masang thilsoh chu nom lou hel e chu na. Asan a ken thei tamtah athoh uva, ahivang ahung potdoh uva hi, Egypt le Canaan gam kikah hi, Pathen in, a Pathen hina hoitah a amu cheh sah masat chu. Atahsan nau chu na. Asuhdetpi a, atahsan nau chu, affirm abolpi a. Atahsan uva kona hi Pathen loupina tamtah amu chu na. Tu chung hi gal uva jong adihtah sei dinga chu. Mihem natoh sanga Pathen natoh kiha mu chu. Hia chu ken kagel dan a vang chu. Hiche hi a kind of blessing ahi tia kalah chu. Ajeh chu atum beh a jong ihung kivaihom poh pan tau na. Atum a administration in nei pan tau na. Eiho culture, eiho custom, eiho china lhung peh jong atamjo ichi u chu tua hi. Manipur government ho influence beh hela na. Ichi theina hi na le chun. Hia hi behind the screen a hi Pathen plan lentah um e tia kalah chu ken. Adihtah chu right from the beginning of history vet le na, ahung kipat dan i vet na le, kibung khanna, separatism kiti ho, kikhanna ho adihtah sei dinga chu ego and pride, pride and ego na. Ipi ham, let kichuna, let ding deina, tekah khat a mi khat chun sangtah jil dan nei teng le, ipi ham khohem khat noiya um nom lou chu. Private nama business khat ahilou le, private ministry khat abol nom na. Tun jong kigop chu mi jousen adei chu tai. Mipin kigop adei chu. Mipin apom chu. Ava lam hiche kigopna pa hi leadership level a hung ding chu. Ahivang a kei mudoh lai hi, mi khat kigop ding ti ahile chun chan ngai chu. Pakai chun tekah na, vannoi leiset michonse toh, michonse pa le Pathen kigopna dinga jong chu, a Pathen hina dalhah chu la. A laltouna dalhah chu la na. Hilou ham. A deity dalhah chu. Hia chu ma in, mihem a hung peng a na. Mihem bang bang a hung um a. Mihem thi a thi a. Ahivang Pathen chapa ahina chu, thokitna chu hung thou chu na. Hiche vet na le. Ituna mi tamtah hin kipunkhom leng khu ha, khu ham khat chu lamkai hung pang ding chu, khu ham khat letna hung hi ding chu na. Hia hi mudoh lai leader tamtah hin ama organization a iti kisei dam, a post dam, a portfolio iti ho jouse chu dalhah nom lou jeh a na. Dalhah thei lou jeh a. Kon khat ham job facility um kit ding chu, kiloikhomna hi na. Kei jong lou kasan chu na personally a. Ahivang a chu hung kigop ding chu mi jousen chu lou san lou mai thei chu. Selective na. Highly caliber ho chun leadership ahin po ngai chu. Hoi ta kei sa na. Chu chule structure jong hi a thah a hun sem doh kit ngai chu. Hichu ho jouse a gel lai le. Who will be the greatest a sei jiu, ho a kidoh a jiu chu koi chu lenpen ni dam ti pa hi na. Hi chu problem jeh a jong hi insecurity jeh a jong hi lamkai hon kigop tah tah jong hi a bol thei lou ham ti jong hi a gel chu. Ahivang a doctrinal lesson a sei bang a chu. Baptism na. Pa, Cha, Lhagao Theng ma mina baptize kibol hi khat a um thei mama chu. Ji thingnoi mo jong ho lamkai ho ei de nau khat chu. Kei interview eibol jing nau khat jong chu. Keiho ka kigop thei va li ta noho na kigop thei lou ham na. Desire jong i vet na le tekah khat a KNT. Ka bolpi lang ka call to prayers hi. Ahilou le KZNT ka ti uva chu tai. Eiho a tau ho jong hi khat a um tau te. Na. Khat na um hi mipi na di chu. Ava kei observation a hi lamkai ho hi. Kei vang chun lamkai ho hi. Pata ta na a nom pouve ta ka lah chu. Nom ung le. A nom ahile chun sacrifice ngai chu la na. Mi khat chu i gop ding a chun sacrifice ngai chu. Ya chu sacrifice abol ngap cha lou. I touna dalha ngai ngap cha. Kumlha ngai chu. Zakai jong chu hung kum in ti chu la na. Kal tou tou ti lou chu. Hung kum in Zakai. Chu hung kum a chu ina hung chu la na. Pathen le mihem kigop dan jong chu dalha chan ngai chu. Sap ten dethrone ati chu, i laltouna dalha ngai chu. Kei ka let teitei ngai, kei ka lamkai teitei ai. Group khat ho chun i pe ha. Group khat ho chunga chu. Vaipo teitei ding ti jeh a i kigop thei lou chu. Kigop hi la sei ding a chu by principle mi u sei na dei chu. Chule unity mong mong chu Jesu Christa tauna jong hi chu. Ken ka thusei nang ka sei chu le na. Te ka ka na phung ai kigop thei chu na. Phung ai kigop thei chu, nam ai kigop thei chu la na. Pa vai kigop thei le chun. I so jouse hung kona chu Jesu Christa ai chu. Ama vang a thil jouse um a, ama vang a um thei hi chu na. Ama jo, ama ma jouse kikhai chu la. Atule unity in Christ kiti chu. Unity hung kiti teng le chun, i sei lai, a tahsan jouse chu khat hi dap ve chu. A le, Jesu Christa chu, a chom chom ai koi vai le chun, ka sei ma banga chu i tahsan nau le i kigop thei lou na pau hi. I chi hi Pathen problem lou pu si. Ehon Pathen plan le Pathen vision pa hi. Vai ta ta a i pom lou, i support lou ti. Pathen tahsan i vai la tahsan chu khat kidap ve chu. Nau chu leadership crisis song hi a na. A lhang pia sei ding a chu. Chu ting le i chi ma banga hi tu lai a hi ga sei ding a chu. Job security jong hi lin chu. Mi kha ka Jesu Christan houbung an phua chu selectively mi only 12 chu. Mi 12 se se chun vannoi le ho ling chu. Ne the ka sei chu. Tun khana i um va, chu apostle khang banga chu Pathen in a kouna chang, i ping tha kouna chang. Chu ting le Pathen in kouna na tong ding a chu keiho IM a highly caliber ti chu capacity nei na, vision nei na, ilo ha, mipi a dinga apha, mipi a dinga thil hoi, khonunga Pathen mite ho khantouna ding phatah kei cha vision, hoitah kei cha, hin jih doh thei, hin pu doh thei ho chu na. Jong leader an la ting le chun adih tah a sei a. I kikhen ta la bon ai ta i khan u vai le, hung kigom le khan. Na. Sometimes unity is strength ati chu la. Na. Tang mi thalom nau, mi ni nuisat nau hi, Kuki te hi, mi ni kichat chu. I kigop thei lou jeh a, mi ni kichat lou chu. Jesu solchah bung 2 chang 1 a koi pi siam ti le. A tao ve ti chu, mun khat a, lungkhat tah in a tao ve ti chu, mun khat a. Unity chu. Na. Mun khat a, na. Lungkhat tah in ti chu. Na. English a khu, in one accord, in one place, it's mun khat a, lungkhat tah in ti chu. A tao va khu, Pathen na toh chu. Na. Tua hi le, denomination tamtah i nei u chu. Ahivang Pathen thahatna, Pathen thilbol theina chu i ga sei ding a le chun, a kimu lou ta bang hi chu. Pathen na toh ngai chu na. Hia chu unity chu i bol teng le Pathen na toh ti chu la. Ahi chu Pathen plan chu, Pathen vision chu. Ken i kigop u hi nang nop le nang nop lou jeh a kigop ding ti lou hin Pathen in houbung phutdoh pa chun. Houbung khat seh seh tu a put tun doh chu. Houbung chom chom tun doh lou chu. Amun houbung ana ti va, amun mun a um na chu Thessalonica, Ephesus gam tin um chu na. Ahivang a Pathen natohna le Pathen tahsanna a lam a chena u lhung pia chu khat a chi bou chu. Kei attack kana bolna chu, a lekha sim u chu ka dih hi ha na. Doctor ang hi va jil a sang tah nei teng le mi noi a um lou lou. Humility a dalha u chu. Ta John bung 12 chang 26 ma chu. Ka lhacha pang a chun ka nung ei ju hen ti chu. Jesu nung hi jui ga le Jesu chun alaltouna dalha masat chu. Humility chu. Mi chu kineosah lou, i chi kigop thei diu kati chu. Mi kilesah ho chu kihou thei lou chu. Tua hi mipi kiti kei mipi la thusei kei chu. Public preacher kei chu na. Gal hung kumai mipi la kei chu. Koima chan phung thu hung sei ta lou chu. Tu chung gal a kona na. Nam thu jong kisei ta lou chu. Thadou Kuki tu dang kisei ta lou chu ta chu. Mipi hi koi houbung ham ke thuli ham tu dang kisei ta lou chu. Mi alung leng ta chu. Mi Pathen koma tao ngai ta ti chu mipi ho hi chi khom thei ta chu ta. Ava leader khat chun kipun khom ding chu dei mo mo le tu hi. Chance sa na sang chu tu kana. Administration structure system hi kibang lou chu. Na. Ala kon khanin, for example, EC a. Tu la e thui lem jong hung tam ta na. Mi jouse chu thu se ya min a phatchompi umai chu na. A phatchompi lou ya umai chu. Aya chu adih tah sei ding a chu. Kon khat chu min jong phatchompi lou. Ahivang a chu voluntary a hung ta. Aga chil houbung mite ding a jong chu phatchom behseh lou na. Houbung mite jong avahna ding bang a vah thei lou na. Min a ngaichat jong aman pe ding nei lou na. Ahivang a thanop mana mo chi khat um a chu na. Adih tah sei ding a vang chu ministry kiti chu i bol ding a le number one church ho accept a bol ngai chu. Mi chu accept thei na. Adih tah chu South India la du gamdang a khu mi jouse a lut sah lou piu chu. Ahivang a tekah na ka lut ding ngai le interview i bol diu chu. Tun tekah na ECA mi khat hung di tai na. Ma leader hon interview bol ngai chu. A chihna ding ho chu na. A pengthahna testimony ho a check ding. Chuteng le a calling ho na. Chuteng le Pathen in amanchahna evidence. Pathen mapuina evidence mu thei chu na. Ama khu a thusei hi nge, a thusei phatchom in ti ho khu na. Koima chan phalna kila a na tong lou chu kei phatna kala lou pi chu. I hung kimanchah teng le min na. Ahi chu. Ama khu a thusei hi nge, a thusei apha e, ama khu bung a ding a phatchom e ti ho chu. Khuti behseh a phalna ta lekha kijihpi kiti chu atam jong abol deh dou pi chu. Hiche min a mo sei thu ya na. Ava i gam va danger khat kit chu ipi ham ti le. A milip tekah khat na chu na. A milip thusei i thanop hei la ne lou na. WhatsApp mam po le, Facebook ngai lou le, YouTuber a ti le. A milip in na. Ka thusei mi a da phatchom ham phatchom lou ham ti um lou a ka ti na. Tekah khat na tulai khang a hi. Bol pa chu mi jousen. Na sa sa. Ahivang ama chu imacha helou na. Uma chu. Ya chu ken ka gel dan a. Hiche problem vang hi langkhat na a kikha jong pha ka sa. Ahi chu mi jouse chu Pathen kou lou pi chu. Mi jouse chu Pathen sol hilou chu. Pathen sol ti le Old Testament a jong, New Testament a jong i vet na le very few chu. Selective chu. Mi hil ding, thu hil ding kiti Pathen mi jouse lou pi chu. Tekah na pengthah ding chu, chu collective chu, mi jouse ahi chu. Na, common chu, common calling chu. Na lunghei in pengthah ti chu common chu, na. Ahivang a tua ka sei, mi hil ding, na, preacher ding, teacher ding, kiti ho hi, adih tah sei ding a mi jouse lou pi chu. Ko, a hi ama hi mi jouse lut ti lou, kei ho lut na hi na. System hoi dan chu, number 1 a, conversion, a pengthahna dihna. Aban, calling. Athumna chu commitment. Pathen a dia theng a kipena. Abana chu vision. Tekah na Pathen a kou la bol ding a hil di chu. Na, a bol di hil di chu. A bol di chu nei ngai chu. Lamkai khat chu tekah na lamkai ding a hung kipe chu. Eiho hin phung a, na. Atam te, majority, bol thei te, i la nu chu na. Ahivang ama chu lamkai chu la. Lamkai hi ta mun khat a min sti sa din sa thu asei le. Mi jouse na neh thei lou chu. Ava lamkai chu kimo no lha thei lou chu. Hitabang region ji, hitabang area ji ahi. Houbung ho hi atam jo organization ho vang hin mi jouse lut sah lou ding. Mi jouse sei sah lou ding. Khul chil do ma ngai ti pa hung leu do a ka het. Pakai so khang je nga jong, Pakai so jong asei chu. Ni nung lam teng le themgao lhem tamtah um doh ding ahi. Ahung um doh chu ibola um doh um chu pa Jesu na sei chu. Ahi chu ama na na ma mu ta chu um di. Keima tah chu kahi jong an ti na lai de ti chu na. Chu Pakai na sei chu. Psalm 33 chang 9 na ho. Ka sei ahi tan, hitia chu um den de ti chu. Pathen na sei ho vang chu um den chu. Pathen sei chu confirm chu, final chu. Full stop ding chu. Pathen na sei chu comma, ti le comma jeng full stop. Oh, i khat the full stop kitat ding chu na. Aha. Ale Jesu Christa chu ipi kiti ham tile, Colossian a sei ba, ima jouse chu Jesu a kisem a, ima jouse chu jih Pakai ahi chu na. Ahi chu, themgao lhem kiti chu um ding mong chu. Chule Old Testament a vetna chu atah tah sang a lhem tam chu. Nathei a. Ale lengte khanga jong khu vetna le, lengte ho in ana tha ho khu, themgao dih chu, ahi chu, asei jouseu chu, A to Z guilhung chu. Na. Ahivang Pathen sol lou themgao um kit chu, Jeremiah 23 ho khu isim le na. Ken kasol ahipoi. Ahivang Pakai in asei lou, ken kasei ti ho chu. Hiche ho hi kathet ding ahi ti jong chu Pathen in. Lo ha. Tulai a chu, themgao chu ibola kidem dem na. Tekah khat a, themgao dihtah, tua New Testament a themgao dihtah chu koi ham. Pathen sei sol ho chu themgao dihtah chu. Tekah khat a, preacher, teacher, so prophet chu. Tua keihon thu kasei u hi prophetic chu. Lo, na pengthah lou le vangam nalut lou ding. Chusanga sao vision chu. Chusanga gao kithusei chu sao umlou chu na. Pathen lunglhaina pen chu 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 na. Chu chu. Koima chan a khel thei lou chu chu. Vannoi leiset a minthang Benny Hinn athusei na chu. Leiset chunga akidang pen chu, michonse khat Pakai in ahuhhing a, ngaidam achan jou, huhhing achan jou pa hi miracle asang pen ahi ti chu. Hilou a, hetlou pao kitho ho, umdan chu, kithin thin, ahilou le. Khoi le va lhuh jeng kiti ho na. Chu chu kadem lou pi chu na. Aum thei nge ni chu na, aum thei a um chu. At the same time, Hindu background chu vekit le chun, themgao anei kit u chu mon jong. America lah a dungjuia election lah a dungjuia chu themgao soothsayer tia mo khun ama kai ding kai lou ding tiu chu na. Ale Joe Biden ahung chu eiho Christian prophet khat in aseina chu Joe Biden kai lou ding ahi, Donald Trump kai ding ahi ti chu. 100% ati jong chu, ahivang kai lou chu. Eiho ti chu mi ho chu ni ti gao thu sei dih lou ham ti ta chu la na. Ala Pathen in asei thei lou beh chu ama jou asei thei lou chu Pathen. Chule Bible hi Revelation a, sorry, Old Testament a Revelation chan gei a hi Pathen in ahung lhung ding jong abonchan asei chai ta chu. Huhhingna thu atile themgao len jousen Pakai Jesu Christa ahung to ding, athoh ding, athi ding, athoh kit abonchan asei chai ta chu. Rapture gei a asei chai ta chu. Ipi vang ham kati chu. Bible a hi avang um talou chu na. Tin ta ta chu Pathen jou asei ngai lou. Diabol chu jou pa chu. John bung 8 chang 44 a khun na. Atile bul a pat ahung chonse. Aman alungchang a jou asei. Thutah cheng lou ati chu. Ajou ho jouse apa ati chu, father of lies na. Jou teng le, vision hi tah tah, themgao jong le, thu asei u chu clarity sap pao a. Theng tah. Elisha in tekah khat a, gal thudol a, gao chang a amu chu na. Asohpa jong chu amit ahonpeh amu chu la na. Van janel te ho phatah kei cha a, adinpi amu chu la na. Chule, melmate hung le ding lampi jong asei chu. Hilang chu hopa hi. Clear hilou a. Na. Tang chu themgao mong mong adih ta hile, Meitei te hoilang hung kon dem. Dih jal hung kon dem. Tekah na, molanga hung kal ding, molanga itin tan diu chu la, eihon ijo tei tei diu chu. Ahung le ding lampi chu ahi. Anina, God of confusion hilou chu. God of understanding chu. Proverb bung 2 chang 8 na na. Aman chihna, hetna, hetkhenna. Na. Chule ahung lhung ding ho naseipeh diu ahi ti chu na. Pathen lhagao chu na. Lhagao a kona chu thu akisei le chun, asei pa chu, ahung lhung ding pa chu. Atah tah soh ngai chu. Tekah na, hiche lai mi thi talou ding ahi, mi thi ta chu, example a. Na, gal asat ding ahi, ti ho chu tekah khat a so chu, gao kichang hijong le Bible a chu, Pathen in eiho lama pan le koiham eidou thei diu. Chu jong kasei u chu la. Prophetic mama chu. Na, Pathen in ipan na diu a chu tahsan ngai chu la. Very important chu. Hebrew bung 11 chang 6 na khu, tahsan na pang lou Pathen lungto hoi poi ti chu. Pathen eiho lama pan na dia chu eihon ipi diu chu ipi ham, tahsan ding chu la. Pathen koma itao ding chu la. Hiche chu ipi ham. Agao khal khal sei hijong le kati. Pathen thu um sah ngen chu la. Obligation um chu na. Pathen in ibol diu va asei, ipi pa chu ibol teng le, Pathen hung pang ding chu. Atah chu, igam uva hi, ama chu agao chang hiche asei, ahi tin asei, ati teng le chun, tekah khat a, akile la ngao so teng le chun na. Confuse hi chu. Chule, agao a chan chu, chu mi tamtah kicha lou um kit chu. Pathen chu, mi panic bol a, mi sukicha Pathen hilou pi chu. Lhagao Theng mong mong chu, amin jong Lhamonsah Lhagao Theng kiti chu, Comforter. Chule, chol le ti chu na. Nathei a kasei chu. Chule, thilhan thu asei toh, Pathen thu asei kikhen nam chu boi. Thilhan thu asei te asunga lutna asei chu. Mipa kam amana asei chu na. He thei a. Pathen in thu asei teng le, tua mipa sunga chu lutna, mipa o cha man lou chu Pathen. Tun Pathen in mi toh kihou tin ana ve mong mong ta. Kon khat Pathen themgao khat direct a, Pathen o a ja a, Pakai in eimusah in hiche asei. Hitin asei, ati jong chu Isaiah te. Tekah khat a Mosi, Israel te la ja pen Mosi na. Pathen toh bou a gel pau chu Pathen ahoupi chu la. Pathen jong apang peh amu chu la na. Ahivang a, Mosi, nadinna mun chu mun theng ahi te, asunga lutna kihoupi lou pi chu, polanga pat a. Ahile, athu ajahna chu, polanga kon chu la na. Asung la ngai lou chu na. Hiche a chu, gao thusei te le mo tahsan thu ja, aseipa khu koi ham ti khu matdoh ngai chu. Aseipa chu na. Aseipa chu thilha ham. Na. Tekah khat a kaomi sunga lut teu le khu, na min ipi ham ati le. Eiho min a kilep hi chu. Jangpao, ahilou le, Seipao, ahilou le, koi ham, Solal, hin ti ta le kati. Mi ho jouse a chu, Solal chu pastor ham kiti, thilha bou chu la, an ti diu ta chu. Ahile, jou asei dan chu, thilha chun, ibola, Solal kahi ti ham. Na, mi min a, kaovin mi ape teng le, tuni chan gei eiho min a mi ape chu. Satan chu eiho min khat cha chang lou chu. Pathen eiho min kiti ma, mihem min momo chu Satan chang lou lou chu. Adam in chonset ana lhah vang a, Adam hoiya naum ham ti thotho chu, min akhel lou pi chu la. Hijeh chun, themgao lhem akiti teng le, ajou sei pa chu themgao lhem chu. Away from the truth na, thutah sei lou pa chu. Pao chom chom a tho, other tongues kiti chu. Ibola chom te le kipana thupha chu na. He thei a. Kipana thupha chu na. Leilim a um a kipana, Lhagao Theng hung chan uva khu na. Other tongues chu unknown hilou chu. Tulai hi le hetlou pao tiu chu. Ahivang hilai khu other tongues chu. Theological a ivet na le pao chom chom ati chu. Na. Ava tekah nang chu Kol nahi chu, Kol hon pao atho khu amaho dinga Kol pao a, ei dinga pao akhel lou chu hetlou pao hi chu. Ahivang a chu amaho dinga het pao hi chu. Pathen dinga chu hetlou pao umlou pi chu na. Ava Pentecost nia khu ahile, ama, tekah na Peter thu asei chu, ama gam pao cheh a. Amaho pao cheh a ajah u chu. A hearing khu. Ibola ajah ham ti kipana thupha ajah lou uva le, atahsan thei lou diu chu. Pengthah thei lou diu chu. Lhagao hung lut dan chu tahsan chu. Thutah chu tahsan teng le, Lhagao chu hung cheng hi chu. Tahsan masa hi chu. Lhagao chu phung tah hung cheng hilou pi chu. Hijeh chun, ahile Lhagao ahung cheng pa khun koi hettohsah ham ti le, Jesu Christa athina, athoh kit in ahettohsah chu. Jesu ahettohsah di chu. Hijeh chun, Pathen Lhagao chu, koi hettohsah ding ham ti le, Jesu Christa. Hijeh chun, mi sang thum chu, tahsan a baptize sam chu. Ipi adoi ham ahile. Pao chom adoi ham, Solal, tahsan a puilut chu adoi ham na. Hiti tah kasei chu. Apao chom pa ho ve pi tung o. Pao chom ahivang a chun, ken kahet lou jeh a pao chom hi a na. Apao ho, ajah ho chun, ama pao cheh a ajah chu. Kashmir a, IM missionary khat ache le, Pathen thu chu asei nom val a, hichu miho dang chah val na. Asa South India, Kerala pao a chu, thu asei u chu. Amahon Kol pao a ajah u chu. Na. Hichu chu ipi ham ti le, kipana thupha chu min ajah di chu Pathen lunglam chu. Na. Ai, Kuki hon gal jo de, na kon gal jo de. Ti chu important lou pi chu, important pen chu. Kipana thupha najah ding, natahsan ding, Jesu hinna nanei ding. Hiche kal val a Pathen a dinga loupi chu umlou chu. Hiche hi a chu, hiche nia chu, pao chu. Gam 60 val hung kikhom a hi a chu. Hijat dinga chu interpreter chu um talou chu la. Pathen chun thu asei, Pathen mama chun interpret abol chu. It's very practical. That is the importance of the gospel. Kipana thupha min ajah lou chu kho hi chu. Na, thu kithang a hin. Koi kidem lou pi chu. Na. Tekah khat a, mi kadem hilou pi chu. Nang nadih tapoi. Nadih lou kasei chu, adih lou pa Lhagao chu kasei. Satan attack kibol bou chu. Mi ki attack hilou pi chu. Min jong ki attack da hen. Chu mi ki attack lou pi chu. Ahivang a, doctrine, the teaching chu adih lou ahile na. Mi mislead abol chu la. Mi tamtah puilon di chu. Tun chan di langa kache le, Lhagao vin asei, hiche lampi chu ho hih uvin. Tujan le, Satan in ambush abol di. Ahile hiche gam a chu ipi kichat na um ham, Pathen kichat na umlou, Satan kichat na um a chu. Jakin kasei chu. Hinante, abang chun gava vision a, mu khat anei a sei hinante, ahipoi kati poi, hiding ahi, ahivanga, jou ahi, ahi chu, vana leiya thuneina jouse chu Jesu ahi. Anina Psalm 24 verse 1 a chun, vana leiya, asunga thil um jouse Pathen in keiya ahi. Hoilai jou Satan gam ham. Hoilai jou Satan a ham, tupi u chu. Tun, tekahna, tulai thu thang ijat jiuvin, Gabriel in thu asei. Tarik ijat le thu asei ding hi. Example a na. Pathen chu mihem program a che lou. Chule Pathen hi tarik hijat le ti um lou chu. Phat hung lhung ding jouse tekahna Pakai na gam hung lhun na ding chu sei un tile. Asei na sei tho a na. Ani khu ani dan tah chu vana um Pa tah lou koiman ahepoi ti chu. Het ngai lou ding tamtah het u khoh ngai lou pi chu. Jinga thil hung soh, ti to. Pathen in ibol a hetsah lou, mi ho dinga pha ijat chu hetsah lou chu na. Gabriel hin mi koma thu asei ti pam langa kona asei chu. Mihem sunga lut thei lou. Gabriel chu one of angel chu, vantil ho lah a. Gabriel kiti messenger thupo chu. No doubt, na. Ahivang Gabriel hi, a ministry velesen. Pakai Jesu Christa pen nia, jingkah thu. Pakai Jesu Nao vop ma hung geiya cha nei jou a pat a Gabriel kiti hin message adang leiset a poh ding nei lou, so, so. Ipi ham tile athupi pen. Vana kona thu hung kipoh ding apipen chu nangho dingin. Naosen khat napeng e, vannoi huhhingpu na. Hachangpa kipana kahin poh pi nahi ve. Asei chu. Hiche jong chu mi sunga, Mariam sunga lutna thu asei lou chu. Kelngoi ching ho sunga lutna asei lou pi chu, pam a kona asei chu. Isua chu alhem, atah a kihe thei chu. Vannoi a mihem in aja dinga athupi pen chu kipana thupha chu. Kuki hon mi ijat hi thah ding tai, mi ho dinga chu very bad news hi chu. Mi hon Kuki ijat a thah ding chu very bad news hi chu. Pathen business chu not carrying the, Bible a chu le Matthew bung 10, healing thu nasei a kasei hi, chang kehna khu, thilha nodoh uvin. Na. Apha sutheng un, mitcho khu muson, elbai lam jotson. Na. Ana damlou ho damson ti chu. Matthew bung 10 chang kehna khu na. Tua nasei chu dih chu. Athupi pen a Paul ho jong chun. Tekahna thilha vop ma mai le, akot ho chu. Pot it! Pho jeng chu. Tekahna, Pakai Jesu chun apha khat chu. Pakai nalung hel in neidamsah in ati chu. Apha a ho chu ameh doh lou pi chu. Na. Hiche nanun lang kho, lam lou chu. Jesu sanga nasat kamu ta chu. Ameh ana meh doh ding, ana lai lai meh ding. Akilom. Na. Hilou ham? Ala aman ipi asei em tile, kalung ahi, dam in ti chu. Thu apeh tho chu, thu apeh chu. Jesu vang chu le mi ama direct 100% Pathen ahi jeh a chu thu apeh tho chu. Dam in. Ahivang eihon iman ding chu, Jesu min kimang chu. Amen. Jesu min a pot in ti chu. Hilou ham? Tahsa le, adamlou jong voh ding. Adamlou jong khet ding. Thilha mona engbolna kah a pastor hon kiche a kithopi a kijep khom tabang ahi chu. Nahet thei a. Ama deliver bol in ti bou chu. Satan le mipa chu khen in ati chu. Koi min a? In the name of Jesus. John bung 14 chang som le, ka min a ipi jong le nathum u chu Pa nabol ding ati chu. Nodoh jong hi kei hi kahi lou pi chu. Anodoh jong Pathen hi chu. Amin jong aman asol a Chapa Jesu Christa min hi chu. Just kei chu apalai ti dan. Pakai bol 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 ding a kaum bou chu. Nang view jong hilou pi chu. A process ding ta chu. In the name. Vana leiya thuneina jouse neipa chu Jesu chu la na. Ama min a chu. John bung 15 a sei khu la na. Nangho kei a naum a kathu naum a nago chan thu Pa nabolpi ding. Napeh diu ve ti chu. Peh lang ahi teng le Pa ti chu. Hilou ham? Nahet thei a kasei chu. Amin ahi teng le Jesu min chu. Chule, Old Testament, ka min a kikou ka nam mite ti kit chu. Amin chu koi, Pathen in ka min, ka min ati khu Jesu ati nai chu. Na, vannoi a jong, natohna dinga jong, miracle bolna dinga jong, man ding chu koi ham tile Jesu min chu. Amin iman jong chu hun seh ding chu. Tun jong mi hon mi kichat khun, amin ijat jong le kichat chu. Na. Kasei le thingnoi mi lamkai khat, mi mo thah thah khat chu, amin ijat jong min kichat chu. Aum dan chu kati. Bol hih lai jong le min mai mai chu min kichat chu. Keiho kasopi kho mo mong lit lai chu kati na. Ya kan kute hon, bhara neilou ti le, momong supi ke te la, bhara la ta lou. Amin mai mai jong chu min akicha chu la na. Hitabanga Satan lenggam a dinga chu Jesu chu amin jong chu hunai chu. Ama mina, kamina na thum u ti chu la na. Ya hi na sei chu. Kei jong Pathen la cha kahi na, Bible a kikhol hi ya na. Chule chunga khut kangap a katao ding. Bible a sei khalval kachi lou. Kei ipi kahi ya, keima formula kachi dam? Pathen formula chu enough hi chu. Pathen system chu na, ama enough lhingset hi chu. Langkhat a sei dinga, the name Jesus is more than enough hi chu. Lhingset hi chu. Now, ken taona kana dam ho vang hi sula sudam khat cham lou chu. Ama mina kataopi, asudam chu Pakai chu. Pathen thangvah na. Loupina chu ama bou chu. Chule, Bible a hung ve le Moses chun thil kidang tamtah abol chu, Moses in kei bol he ti lou hi le chu. Na. Ama na taona chu, na loupina nei musah na ti bou chu. Na natoh nei musah na ti bou chu. Ta lam kalang a hoilai, sadel se ka po ei mite chen na, taodam pu, taodam pi, thilha nodoh pa, nodoh. Ya sa nodoh thei ho chu nodoh thei lou ho sanga sang jo kigel chu. Chi nonsense hi chu, imacha hilou chu, Pathen a dia miracle ahipoi boi, imacha hilou pi chu so. Na dammona kona na damdoh chu, Pathen a dia imacha hilou pi chu, ama vang tahsanna na neilou, Jesu Christa tahsanna hinna na nei di chu. The best hi chu. Lou a dam, thinglhang ipi pi achop uva lou a sem uva adam. Na. Tua eiho langa jong konkhat in kelcha thisan po mai sam si. Uicha po tha uva thi theu na. So hi Bible, outside of the Bible chu boi. Imacha hilou pi chu boi. Ahi chu symbolic chu Old Testament a um hon a. Abon se kai pointing to Jesus hi chu. Jesu akoi chu. Kalchuh kut na bol uva thisan anu jong Jesu akoi chu boi. Tua chu tahtah hung phat na chu na. Na. Amo mo hon photo ita tiu le khu negative kita lou chu. Atahtah pa kita chu. Na mu am tuni chan gei common room la dunga min negative lim atah um lou chu. Ava negative um ja positive um chu. A shadow chu ali na. Jesu Christa chu atahtah chu. Tekah na kelngoi a thisan kiso, kelngoi chu ipi vetsah jong. Jesu chu, vapal thisan jong ti chu. Even thisan, thisan kiti jouse. Hebrai a Paul in ahil chet tah khu la. Chonset ngaidam na dinga hin thisan so louva chonset ngaidam. Uicha thisan ti lou pi chu. Bong thisan ti lou chu. Kelngoi, kelngoi nou thisan ti chu ipi ham, Jesu vetsah chu. Pakai John the Baptist in Jesu ma khu, "Veuvin, vannoi leiset chonset pomang pa khu," ati. Pathen kelngoi nou vannoi leiset chonset pomang pa ti chu. Pathen kelngoi ti le, masanga kelngoi hung kithat jouse khun, adoi khu Jesu ahi chu. Hallelujah. Kalchuh kut na khu, vantil a hung a khu, thisan avet kit chu. Thisan natna jouse kalchuh chu. Thisan vang hi kichu na. Hiche thisan akiti mana chu uicha thisan na. Jesu Christa thi a mi ahung kit ding lang hita a tua uicha thisan, kelcha thisan bol bol kiti ho chu. Khangthah la kimanchah nop kasa chu. Hichu khangthah ho hi intellectual itiu khala na. Lekha sim, expose nei, culture dang a jong gajao ta na. Eiho culture seh seh lou. Tua eiho culture seh seh a um ho lah a thusei vang chu ha chu. Imu hi agam neo behseh. Sapten kuku na tiu chu la na. Kipotdoh kha lou. Mi ti hin nam ipi ani amin, itabang ho a ho uvam, itabang a Pathen a ho uvam ti mu lou ho hi. Ha chu boi. Ahivang ken nom kasa hi. Kasei dinga chu mi chu asang anem vang um lou pi chu, lhagao lama chu na. Mihem lhagao chu aman tamdan tah kati a. Ahivanga intellectual hi lekha sim ho, university kiti ho loi, student ho na. Kati le, themkhat khoi thei la a, khangthah, khanglai ho la a, ikiman ti le, nom dehset kasa chu ipi nam ti le, amaho hi Kuki te dei future u chu khangthah ho hi. Khangthah ho hi imacha hung hi lou vai le chun, separate duty ni pi bol jong le na. Ilou ha, agam pute ho chu, apu thei di khat jam lou la boi boi chu. Tun thinglhang kan bol khangtou lou ham ti le, agam pute khangtou lou di chu. Haosa kisei le lunghang chu o. Hia chu haosa hi tekah khat na intellectual um lou, lekha sim um lou. Haosa chate ti kit na le, atamjo hi. Abonchauva poi, atamjo hi, haosa chate hi. Ego le pride na kichai chu. Ka gam hi, adu da tiu le na. Kichai chu. Hia chu nom pen hi. Lekha sim, lekha them, khangthah ho kem ha hi. Pathen jong na toh, ka tha jong nom chu, nom kasa pen. Ala hahsa pen sei kit ning kati. Numei kem hahsa pen ka. Numei. Nahet chu sen ti le kahe he ti. Ale student ho kati lou. Epa, ichi nasei chu kapom thei poi. Ichi chu tulai a ken lekhabu khat kana simin chi tu chun. Itiham kalungthim confuse hi. Apet pet a kithopi thei chu. At the same time, youth ho chun prospect anei chu. Many mile to go na. Sao ta chi diu chu. Chule ama chu khangthah khat chu hoitah kei chan apen tha ahile. I future chu Kuki te future um a chu. Na. Khangthah khat chu hoitah kei cha Pathen helou le Kuki te future chu boi chu. Tua jong present scenario kavet le khangthah ho hi. Lou ne, ai ne, kani lei, na. Ipi pi in bol phat vai khangthah ho ve tong. Tutua local a um ho, gamdang vang kahe poi na. Eiho nai vel a um khangthah ho hi. Even houin kai jong um talou chu. Houin chin um talou chu. Most of them are chu PUBG crazy na. Chuting le mobile a pura ngol jing chu. Isol ho a chu. Pathen thu jong lut lou ahile, i future chu ipi ham kati chu. Hahsa kasa khat chu na. Hijeh chu khangthah ho lah vang hi. Impact jong len a, kalung jong lut katha nom. Pathen natohna, katohna hi genthei thu hi sei ding kadeilou. Ahi chu ipi ham tile, Pathen phatna kamu a, Pathen phatna in eisol chu. Pathen phatna in iti kisei da, pu sei bol chu. Eisot chu na. Ani na. So Pathen natohna hah lou dan hi. Ibola hah lou ham tile, pengthah jong Pakai Jesu Christa jal a, lungset man a pengthah na. Kouna jong Pathen in mipi lungset a jeh a eikouna. Pathen a thavei nu jong mipi a dia thavei nu na. Ordination kachan jong kati. Abon cheh kai a, number one a ken Pathen in eimusah ahi, for Christ, for others, midang a ding. Na. Ahile, kei kahung kimanchah, tila panai kavet nai le, i gamsung uva mi lhagao a gilkel a hin tin ken genthei kathoh lou pi. Ahile mihon jong eidoh jin a chu, kum ijat hitam, mi ijat na pengthah sah am, mi pengthah sah jong, kei thusei bou kahin, thu jong chu Pathen in eipeh jeh a kasei ahin na. Hichun Solal in Pakai na katong poi. Tuni chan gei a ken kasei hi, kei kachen, atong vang Pathen ahi. Amun a kei ka um in Pathen in na asei chu. Na atoh chu. Kei jong hin kavet ahi. Hichun Pathen natohna kum 30 val, Pathen lhacha kahung patna vang hi. Hiche hi kasumil thei poi ta. Genthei kakisah mong mong a kasei ding vang chu kanei lou chu boi. Hiche hi ngaidan apoh tu, tua hi hoi, eiho ngaidan a ichi tau chu. According to the scripture kiti khat um chu boi. Paul in huhhingna thu aseina khu na. According to the scripture, na. Pathen thu nasei dungjui jin ati chu gospel jing jong. Ken hitin kagel e, hitin la phan ti ti lou chu na. Adih tah sei dinga, kei boina khat neidoh chu. Kalunghanna khat chu neidoh hi. Tia kana Pathen in namanchah mama. Lhagao a dimna certificate nanei lou jeh a na. Mihem. Chu um thei chu. Ipi jeh ham ti houbung hi. Eiho houbung bylaw jong thupi a. Scripture hi thupi talou chu. Ale houbung bylaw a ichi phat nauva hi. Pathen mi man tahtah jong chu. Ordination, iti kisei ordination na dinga chu. Serampore kiti kit nalai. ATA kiti kit nalai chu. Holoi, solchah ho chu hung thah hin kit u le tua hi chongthuang lut thei lou ding cases. Whereas Pathen la kou hi ding. Lhagao a dim mi hi ding. Hijeh chu adih tah sei dinga chu keiho, kei IM a missionary kahi chu. Keiho lut lai ahi. Hiche chu koima chan avet lou chu. Are you called by God? Na, are you truly converted? Na, born again. Chuting le convert. Chuting le committed. Pathen a dinga thing aman kipeh ta. Yes. What is your vision? The vision of Hamlet Ball, no? To win the lost soul. Ale, lost soul ho la, chu hilai gam ham Pathen namusah. Hichan gei chu mi kidong chu na. Very clear ahi ting le chun. Biodata thupi lou pi. Pao, ati le. Kachena gam mi chu pao kajil le, kasei le kichai chu. Hichu Pathen lunglutna pen chu, mi khat hin, kipana thupha apoh ding, mi a kapeh ding chu. Ape thei pa jong chu thupi chu na. Hichu certificate ijat nei jong le chu na, Pathen in hiche peh ding pa chu nanei lou ding tin kapeh ding. Tun mi khat nang hi sum kapeh nom chu sum kanei lou ti kapeh ding. Kanei lou chu kapeh thei lou chu boi. Hijeh hi, hiche hi. Tuni kangaidan kasei lou pi chu, oh. Bible a ho. Pakai sun John bung 15 chang 16 ma kin na ho nei lhen nei poi kin ka lhen ne ti. Clear khula na. Ama mansa ding, ama lhasa ding chu Pakai, ama ta na kilhen chu. Paul in Rom bung 1 chang 1 a hung sei chu la kei vang. Pakai ama mong mong in set apart for the gospel, kipana thupha sei ding mong mong a kei hi ei khen do oi tai ti chu. Ava Peter holoi, a kikoma so khun chom khat chu reject bol chu. Na, Paul jong ka ti. Jerusalem Council a chia chom khat uva, Arabia hoi lam khat a training ka la, Pathen a kona hung kinung le, a chaina chu brother hon accept a bol chu na. Ahivang a sa khu document a duh da kiti um lo chu. Hichi, a hichi area jong hi. Ka sei chu. Denomination jouse in ama bylaw nei chu, bylaw sem chu. Hichi bylaw chu Bible a um khat jam lo chu. MTh a duh da chai hoi in. Ei nil diu chu. Ahivang conference ning bol le ka kija lo. Dinmun hi gam thua boi tau chu na. Kin ka dei hi ipi ham ti le. I gam uva um dinga ka dei hi highly caliber. Na. Chu tin intellectual ho. Ahilou le mi ho, officer sum nei ho na. I gam hi i sem det ting le na. Mi nei ja diu chu. Adi. Chu tin le kin ka sei hi. I gam u hi i dalha vai le mi gam a kichu chu. Mi gam a i um ting le mi nunga i um chu. Tua hi ancestral land i tiu le Naga jong lunghang chu ting le Meitei jong lunghang chu. Ahivang a chu Bible na hi um pen pen a i pute gam in hi ta chu chian ni. Ancestral land ti claim i bol ngam lo le na. Tua i nam u hi phan a lai chu next generation i chate u hi. Gam nei lo va, mon tin a scatter na. Gina ding nei lo, lhunna ding nei lo, i bia, koi ham te khat ka bel to, refugee tai ma i hin diu chu. I ji chun ken vang appeal ka bol nom chu. Tunia, gam sim thei, in cho thei, am dan chu ka ti na. Nam dong ho an ve na ka ti, so vang na sa ta develop dau hi la. Khang tu ta va, ming chi hung khan tu va, i chen da ding lo, koi ma lo ni jem lo chu. Gam kiti hi nang gam, kei gam permanent um lo chu. Pathen a nop nop pe chu. Gam nei pa chu Pathen chu na. Jesu Christian in i tahsan chu. Aya chu kei vang. Amo jouse hung kinung leu hen lang. I gam u sem u te number first appeal. Ani na Pathen thu sei un Pathen thu hoitah in kipana thupha sei u te. Phung thu jaosah lo ding. Adang jaosah lo ding. Pakai Jesun i val ha nau the Great Commission a go and preach the good news. Kipana thupha lhangsam un ti chu. A thi kona, a chi kona sei hi cha kho mo mo hi chu very urgent chu. Kipana thupha seh seh sei u te. Na, politics chu jaosah lo, adang seisah lo, kipana thupha i sei diu. Pastor, evangelist, missionary ho. Chu tin le, gal sat hon. Na, gal sat kiti chu gal lamkai ho na. Ilu ha. UPF ka he poi, KNO ka he poi, lamkai ho chun na. Pathen mi ten kitaopi ni ve ta. Gal sat lamkai hon gal sat di chu. Amen. Na, gal sat hon gal sat ding. Chu ti le gal kap hon gal hoitah kap diu. Volunteer hon jong nam thu issue ho amo sei di lo pe chu. Amon hoitah kap diu. Sipan hoitah kap diu. Gal lamkai hoitah til diu. Na. Chu ti le mi ho. Chu ting le, khosung mi te ho, public ho, hoitah i sot ding u. Pathen thu sei hon, Pathen thu hoitah sei diu. Pathen i pi pi hi i bol ting u le, na. I nam vai hi, gal jona um sa chu. Pathen i ten gal a lel kha lo. History chu. Historic chu. Israel neo cha the smallest chu. Mo khu. Manipur sa neo jo chu. Ava kam len tam ho sa na len jon tu na chan ka khat va Israel kichai tai um lo lai chu. Ipi a Israel kichai thei lam Pathen mi te chu. Kuki te nam neo cha chu na. Phoi ta ke ta ka sei bang a. Pathen thu sei hon jang ke Pathen thu sei ding politician hon politics hoitah bol ding. Na. Politician hon chu Pathen a het ding. Pathen het chu common chu. Pathen i het diu. Pathen gi ngam diu. Jul sai ne lo diu. Hoitah kitup ta hin ding. Ahivang a. Minister ka hita pulpit na Pathen thu sei ngai lo. Na. Gal lamkai ka hita Bible choi le le ana. Evangelist so bol bol lo di chu. Sol leng pa ibola kipal ham. Thim puna ka to ja kipal. Pathen a jep lha chu. Na. Pathen i jep lha masang ngau te ka ti chu kei ba. Ka vai lha nom chu. Pathen i jep masang ngai lha te. Ibola sol leng pa chu to ra ko na Pathen la do. Thim pukin aga bol ji chu. Bethel aga chia. Na. E phung ko thil po, thao lai lai sa ke tha. Aga chi chu la. Pastor bol ding ha chu ken ka sei chu. Pathen thu i het mana sei di lo pa chu. A sei ding an na ko du ai le. Government service nga di sei di je. Na. Pakai Jesun a sei chu, "No man can serve two master." Mi khat in, na, mi khat chu Pakai ni sua a pang thei lou chu. No man, koima chan Pakai ni a koi ngai poi ti chu na. Akhu te le politician patata politics a bol ding. Houlam kai hon patata Pathen thu sei ding. Na, pastor ho, evangelist ho, missionary ho. Tu te le gal san hoi ta gal sat ding. Gal til ding si phem te le, C N C ka he poi, president ka he poi. So chun, bei chang hoi ta so ding. Bei chang bol ding. Na. Tu la ya. Eiho pang hi jong Pathen in gal i sat pi ding ve. Eiho pang hi u le Pathen in, him lap le he la, gam i pi ding ve. So nonsense si chu. Eiho sang a masa jong Israel ten gal a nei jing chu tu chan gei a na. Gal a kun va gal a sat ti le Pathen pang chu, a sat lou le pang lou chu. Ya chu ken volunteer ho koma ka sei chu. Na jam uva le Pathen pang lou ding ahi. Na kap uva, na no uva le Pathen pang ding ahi. Gal jam ho Pathen in panpi poi. Gal sat ho. Na. Chu nam mite jouse kom appeal ka bol e. Amen. Na. Kipa, amen. I pan pan na Pathen i pi pi phaten bol u te. Mi bol ding kha jon chu po te na. Chule houlam kai lou be khat. Houlam kai ho pu hin hil um kit chu na. So jong nga hen. Media thu sei dinga chu koi ham, a sei dinga lom intellectual hon sei hen. Gal kap hon thip ben um hen. Chu ti le bang kal la dunga lim kila ho su op ho jong hi. Kuki nam mite i umna mun jouse nga tau te ka ti. Chule gal san a kun lou hon, gal sat thu jong sei da hen. Na. A ding ho, a chapa kun doh ho. Na, a thing ama pang ho chu. A sei nom le sei hen, a ji sop ja wai chu, involve hi chu la na. I chun, hiche last a, Kuki nam mite jouse ken appeal, request ka bol.